Ashi bushiishoon daakkaa ubbaa kashechi mooyina'ooch beemi bushaaroona. Ebbaach tuniyaanoon goyee gattoo gochechina'on girittinoochee kichii maayi bushaarittinoon xiishiyooch gaaccee. Tunebaani, andi no beeti gooroch Itophiyoo beshee aagetee tookki irtoo tuneti beemi aaxxoon tachoo hakkiyemmo andi gooree goyee yawoon dabboonaa eboomono goyee teknoloojin gaachee shuunoona tuno aricheti mooshoona. Natooch ikke kaalloon baach amihoon quyee goyooyee bobbee umiyoon gaachoona natooch guttoochee tijii keejje kaalloon goyoona gaachoo hakkiyemmo tunoo gattee qoppechina'ona gettehe. Ebin timo tuniyoona Kafi guudo barbaree dubbiyeena'ooch besheti keejje natina'ooch teephoon qaawee bobbee umiyoon gaachoona koonjo immii shuuneebe danehe. Kafi guudooch aachi gaanneena'on tatoona gaachoona qaawee teephoon umiyoona aricheti dubbiyeena'oochee ikko Gawaatti dubbiyo tunemmona xuggee daqqoona wotta meeddaabbi xuggoo tiihe. Gawaatti dubbiyee meeddaabbi xuggooch 2015/16 yeeyee gooroch qaawee teephoon bobbee umiyoona kottiyee shafiroo woraafee hillee qeejjechinoona goyee beeree wulleenoon daakkaa baree yaabechina'ona mooshoo beqqimmi kuxina'o danetoocha gochechina'ochi budooch gawaateete. Hanaach no qannoona ebi kotteti qaawee teephee shookki shafiro amoon bi shaahii beeto gaata barbare maccee kuxina'on yibbaatiyoona no qannayiton ittoshich qayyemmonoone dabbibot. Shiichiyoona woraafoona guudoochee qaawee teephee shookki kottiyee shafirooch daneti yaabechina'o bono beshiiti gaaccimmi wochoona koton. Wodda no gooronoche kota ane no beshii beeto geto hakke. Biyaaf teepho getteemmo mooyo meeddaab wodda gooroon arichiyaano. Illa asho teepho Gawaatta abiiche beeto gettee gaata shuuppani beeto. Shuuppi gabaro teepho goyen itto beeto. Iniich woddoon baarol no goche barbara moon goyaanoone beeto. Ebiichoche, ebiyaaf bekka ariyaane kaattona no gujjeraano, amoche halli Itophiya raggoch yarimmo, yoochi yarimmo, qaawe yarimmo geta bi hige beeto. Daggoochoche gabaro gochi qeyaanone. Gabaro kasha ini beeto. Qaawe gooronoche aacuna no dani gaata maayon hajjo hakkiyone. Immi shalligoche teena qaawe yarimmo weena, qaawe yarimme raggoochoche yebega masino geta, no charche geta, no channo gucha geta, ebine geto. Ebiyaaf Oromiye killile raggoch 3000 hektaaroche goyo kotte toleto. 3000 hektaaroche tiina hagor 3 miliyoone hektaaroche aagate daqqona jakkite ge Itophiya daqqona. Ebiyaaf no taato teephon kema deebi iniye ennumaa bedda daabbo duqeetu tona waa beeto. Maachine waa beeto. Aanno be jammari ina, abrindo be jammari ina, shawono beetena, amoche teephono qollemmo, amoche teephono kememmo, immi shalligoche tiyena, yooyo ba goche beto bete, qaawo ba goche bete, teepho alle, ebichoche, yebega masino immi shalligoona, goyo hakkiyone getenoche, and hagor, aanno ba guttatefa 3 miliyoone ne shuuneto, hagor ta shaweta ona, 3 miliyoone shawo, bebega masino sinde, ibet no gujjeraano arichi kaattona, shuuno shuune beregeto. No wotta, no woraafe daqqona, abrindo ba batte shuununno kottato, are gooro ba battino, keyakindoche no beeto, 400 hektaare giishache no kottato. Are gu aanno ba wotta 3000 shuunato no geto. Hagor wotta 7000 geto. Echi be wotta diccemo no no geto. Qaawee bobbee umiyoon qoodeeti gochechina'o goyee daachittinoon besheti natina'ooch daneti daachoona gomiyoona andi bono gaddiibeeti qannoono biriihete. Hinna keejji natoone no shuuneto. No jammara, ebinno shuuneto. No jammarito. Daacho no daneto, majammaro ba 2014 maare nato ba. Batti tuushona. Mooyo baale mooyo boonshicho tuushotu noona. Addisotu noona. Illa ziqqa iti danone no daneto. Aaco aroba jammare bal bedubi qawana boonshi yulleta warado noon tokki yulle beetina. Worade mangisto noon tokki yulle beetina. Ebin no dano. Aaco masino shuunona, teepho jammarana, hanachi keejinnena toneni. Alla shuunane no beeto. Xiqimono danemono ne ka, worade mangiston tokkiqana, gibrinnon tokkana. Hana beddana shuuneto moche no beeto. Worade mangisto bitla tero noochi immi, be gibrinno tokkiqina, noon tokki yulle beeta. Ikkinoni, waage, biyo gette beeti, biyo beete. Arono deewiqqi nooch atto immi bonosh beeta. No andi beddana. Maacho kutachone yaqqana, ande shuuneto moche no beeto. Keejinne zuro ne hagorna. Ikkine zuro bo ya ulla noocho addiso tunet qoodoch digingiri aben no shuuneto. Shuuneton illa aafena no shawogin ooge kibro daneton. Aafi te ikke ne debeton and ambiche baalamoyoo waane te kiino imirikkite. Ikkinoochena shawoo kibroo danete, giizoonoo bi qoochona oogichaa imiriton. Illa de giizooch yaw noocho addisoone shookaa tuneti wotton yaw le taatoo noo illoo beete. Goyoonaa tiraakteroonaa amoona noo illooch boono gaache beete baalamoyoonaa gaafeti baalamoyoonaa gibrinne noo noon tookki kishoone yechi shuun beedenoo shuuneti noo noon tookki nageton. Illa noo akke wottoo shuunaa noo taa yaw shaweetu shittuunoonaa amoonaa beddin wottoo dana ana yaw la beshiiton. Goochechina'o daakkona boono shuune gooroch taatoona gatte qoppechina'och degoo amo shaahi beeto gaata boono biriimmona. Aachi qachon warade mangistoo noon tookki yuulle, aacon nooch yuulle bi deewoo ariicheto ne. Aaco noo shawoo aacon uchemmo tune. Hin gommooche noo iritoo beeti. Gommooche ciichi inaa boonoshino yulli'i noono yulli'oo beete. Kaanaaloo gaawe kaanaaloo desh bede qayona. Hin daqqooch noo shawoo aacon uyo mettiye, aacon uchi ciichi'i noon bi mucci'oo beete. Maason wottaya goyoo ciinnemmona kirtiyan gon qannaa ittaane aroona, qannaa qaddan ittaane dan qannaa kotettaane geto ne. Eshi andella shohooch itto beddi beetin noo beete geto ne. Ebich illa taatoo tunaba baalamoyooch immi beeti dege shaahena'o beega dege degoo beega get. Taatoo ini woch majammaron hidiin goyoo beddaa hanaa, noon tiraakteroona goochi inaa. Nooch majammaron goochi ebin imito taatoo ne. Arocheti wotta, guttinnooche makaskaason deebi nooch kasakasoo beeto ne. Tune bal makaskaasoo, illa baalamoyoo ixrato makaskaasoo beeto shaaye boonoshich ikke asho tune inaa. Ikke asho tune iritoo beete geto ne baalamoyooch. Baalamoyoo noo haach beetina'o noo dagge noon tookki yuulle boonosh beeto. Illa noon tookki yuullooch boonosh beeto. Taqannayito and awudde angoo ne. Baalamoye degoo, tiraakteroono deewinoo degeteete, majammarri deewinooch maakki imiteete, guttinnoo makashkashoo gedditeete, and beddaana noon tookkine boono shuulle beeto, andoo illa maacoo kutaachon dane moono ne, shuunere dane moono ne yaqqaana yullaane noo beeto. Ta and awudde angoo edan batunemme maason qanna ittaane, qadam yaani eta dabbatoo, ta yaw ulla taacho batuni ambetena ta giyoochon tookkaane. Illa noo qanna itoono noo akke wotton. Illa andi bigu beteleya gor wotta biyoonane ashoo gubbo wottatoo. Hanaa chaa boo beddaa nan bichaa shoqayi beetena, aabichire sheeni noo giddiya mooqana, halla biich waa shoo hocholla hakkaana sheenoo wodde noo qeyitino. Ate degoona gubbo wotteti mooyo aallon. Taatoo gin noo illooch beete, aafi illa ame mooyono la goye tiraakteroonaa, madaabaroonaa, yaroonaa, attoonaa noo illooche boono beeto. Illa giisheche shaweetu shittinoo beete, ebiche andolla yar hinnoona doo biqa woch giisheche teebeta hittinoo beete. Ebinalli, taatoo waaneen toono neertoo beeto. Gin illa bat illa hin hagoori የተወሰነ madaabarechon qocce motochine geta giisheche asholla. Wo boon too ke hamoon too ke dingir qii qii beeto ne. Ebiyalli taato aaf hillooche beeto. Amma me dego gedise taato ke. Tiraakteroo ikkinoo gattoo yulle shoon ambiche qamoon arso addaro bakka kote shoon tiraaktero bi gedooch oogichaa gallatan noo beeto. Guttinoochena jenereetero deebi inaa ooge jenereeteron geto ne. Noo gillatabo akki kemme bee hakkaani qoodooche bi ooge degoo noo geddi bi getaa illa yaw noo shawoon lammatta aacooche shawoo iritiyaano ne tune balli. Deebi noo geddito ne. Noo gaacheto ne. And awudde angoo edan batunemme maason qanna ittaane. Qadam yaani eta dabbatoo ta yaw ulla taacho batuni ambetena ta giyoochon tookkaane. Bulloo taate shide asheena uchi geton qaji immo toono ne bulloo dee ay immo toono ne illa gondoocha getaa gaawe shigoo gondiyaache. Tune balli tookka gaacha akke wota laa abich boote le andi toono ne maa illa noo qanna itoono ne noo akke wotto. Gochechina'o cirocha tachi beddiye bono iti irton tijjitet. Ikkinno irito. Natina tona aco boi tuneqqina shawoni, ooge jenereteroona bakanoch dewi boono shigeta, natina tona shawoni uchi beeto. Daammiqqina no, shalligiti booto daammiqqi noon, michiqqina nooni, imri obiqa yo, nalli gishacho no azane beeto. Bare mooyo baqa gaawato. Ndo tune ta la taato ishi mbiye hune tono tune ba noon ciino qaawe nooch. Aylenye kuppho illa aroone. La agora aroone bibiro wono ciichitone. Wo boona huche jire to na shibusho. Halla indon waa sho hochi yaagimo bibe mo tageben kache be ta shattemo ya wolle taato waane gondo alle. Meddaabbi xugge goye qoppechinona dubbiye goyo kitaamte quyona ibaariye koore kexooche xaa'och danet qoppechino qaawe bobbe uumiyona yesheti yame gaawaatona gattooch ichet koonjoon biriihete. Gochi qeecho gaachetone, kupphe ishuuneto gaachetone, kupphe ishuuniyaano taachone ishuuniyaano tune gaata gaachiyaache getone. Ebich aame shuunolla tune gaata taachone ishuune bi qelloona, ammaniqqi giito gaachaye getone gaachetone. Aabirndo bane getone ebshuuraro no kotteto. Natina tona illa qiico tuneti lawuxo woy bekkeon bekke waabeete deto beete. Natooche natooch shaashali be woy natate waabeetum wodde mooyina'o beetete. Ebinti mootuniyoona yaw hiniich andi norana beeti kitaamiton ciinnimmona meddaab xuggo carikki bobbe uumiyo tunemmona axxaqaalay ooge jeneretero damba aach giidoon geechi beeto dambe geechi dee beeto beete axxaqaalay aache hektaaroon lammaya beddimmi shinna 1 mace giido woyna hors pawor ibeeti jeneretero damba gaxxameto beete aroon tiijjaqani aanno bo aabirndo bo gaacha beno icheto ande bishuuraron ciinnimmona axxaqaalay dubbe raqqoona 300 hektaaro lammaye moonone geta yechetoochena arooche barto ballabba uchotunemmona andi goya qanniqqi shuuneto moogchi annorana beeto. Gochi qeechi shalligoono ciinnemmona illa keejjeno qoodemmo gallaamecho beete kaate geta waaye beeto, daggitaato beete, halla ciroona geta waayaano beete getone. Ebich hinno xuggooch beeti hin kilaasteroona uumi beeti gochi qeechoochena keejje bootonno quudimmona, ebin shaahiye ebiche tiijjoona andi kupphe ishuune beeto nooch geton waaye ina andi qanneto moochi ebi beeto. Qoppechina'o daakkoona gochechon boono degona dabbe hinnoon beqqimmona boono gettito beete. Nooch dego wottano immona, dubbiyo tune gaata, noo tune gaata, maadda kechenno illa xumoni no kexo qiyaa beeto, dege xoommo shappo aallone, nooch degon andi wond sagettetoommo keejje raqqoona tune qoodooch daammi tegbaaraawo tuniyoochena wodde shappena'o beetete geto. Yaw, axxaqaalay ciinnimmona dego amo shaahiye beeton, dubbiyooch beet yaabechooche kottiqqi yaw qoppechina'o koonjo immiqqi taate, geton waayona. Shaacooche ke'ochotune gaata. Natooch gutte kaallo keejje kaallo aroye damba, yeeyon dano hakki beeti ammaaraco aallo woyena bare ya woye dambo tuneto bobbe uumiye shuunone ibeeton. Miidiyono tune ba barbare mooyona. Beshe beeti wochono tune ba noora amma beet harchiyona. Ebin koonjo imma ano amma beeti hinnone beeto. Ando tunemmo gaata andin saato kottiqqi woy yaasharta gooro imaane shuuno bi tunona koonjo imma ano shaadda beeto bi tunoni yaabecho tune ba. Xuggooch beeti qoppecho tune ba. Dubbiyo beet qoppecho ta shuunone iqqi booci beeti hinnoone beeto. Degon ciinnimmona yaw leno gochi qeecho wodde degona wodde hilloo beemonon qaawiye, bo'ooch woyna masmero bi giya haana tilaktero dubbiyo yaw kaabine maacoona, astabaabare woy ibaariyechina'och maacoona. Tilaktero waare bi gochemmo tunete andem shawo woyena budo qannito tilakteroone getone bi gocheto. Daakkoona, ikkikke lojistikoon woy benziloon mooteroon amo machachayoona. Dege imo shuuraare beeti mooyina'o beetete. Dabbiyona, xugge qoppechina'och kilote silxano woyna harchiyo beeti shuuno beete ebaroon shuurarikkoona, harchiyo immeton no guudochi harchiyo daamano raawitinnoona boonochi immeton boono shuwottay boomon, bobbona aacon giijjo dambe, damba gaxxame jeneretero bobbo bimme mooch are bobbon wohalikkoona woyna jaalo gette beemmoona lakka yaqqaana maccon tokka tokka ibaare ano shuuna beeti hinnoone beeto. Andin dege shuunon ciinnimmona maase qanna'ooche kottiqqi yeeyeti jobbe daha. Yaw dego giddeetone bi tunemmo getone. Qoppechina, odabiyoona yarimmoon quye goyoona yesheti gochechina ochi shalligoon teepheetoommooch shaggii beeti biyoon afaafne wushiyooch yecheti kaattoono biriiheti. Dubbiye degoo oogetone, hini keejje natoon no shuunetoochena. Tiraakteroona gochii beeto boonoshine, wochii beeto boonoshine. Areetoommooch jeneeteroo nane hini maaso muloona billamai beeto jeneeterooch naafto kemee betiino boonoshine, jeneeteroo wotta natsoona ne bi shuunee beeto. Ebich opereeshino opereeto geddii beetochi aballoono tunegaa, echi maayoon, shumaayoono tunegaata qoccii beeto dubbiyoone getone. Ebich gochi qeecho natsi agelgilootone bi danee beeto getone. Goyoona yeshii wonna doyeeti gattoona goyooch yaw ikkinoocha iiqqe shappoo beete. Guttinoocha wonna doyeeti yawoona gooroo battee beeti aneena'o beetete. Teephe shuuno indittinoone, yaw batti batti ta gettetoommon abirndo bane no jammarito, andire yawoone getone. Ebiyaaf doyaa noon wonna ingidi angeshooch bachii teepho yi beeti shalligoone beeto. Are shalligoon tiishooch wodde qiico, wodde shuuno bi qaa beeto tuneti qoodooch yaw shaddeebe waa beeti mooyina'o beetete. Ebiyaaf no ariimmo amoon madaabiroon and shaahiyoochena yeeyoon daamooch gochi qeecho ebiyaaf wodde tigiloone beeto, and gin qaateetoommooche beeto. Bi qaatiyaaha noochi tigilo qaawiihe, noochi degoo qaawiihe, harchoon daakkii imo qaawiihe. Masmeroon no gijiyaahana weena bo'ooch boonoshin no deewaa shuune kaattooch gabinoon no gijiyaahana wodde degoo qaawiihe. Ebich wodde shalligoon tiishooch shuuraare beeti mooyo beete. Ebi shallige tiishooch ay beetana yarimmo beshiya amiya bi imeti hideto beete. Tuneta gin abirndo becho kotte aanno becho gaabitone. Aanno bechooche hagoricho gaabitone. Hagorichooche nachi wotta Yeeri wooni mi gaata beshoo gaabire hammemmoone beeti kaattoone beeto. Gawaatti Dubbiye Goyoo Kitaamte Quyoona Ibaariye Koore Kechi Wulleeno Doono Argaawo Hayili dubbiye daqqoona beeti ubbe qaawe bobbe umiye yame gawaate shuuraaroon besheti natti gawaatoona goomiyoona biriihoona. No dubbiyo Kafi guude daggooch beeti dubbiye daggooche ikkoone. Ebiche no ciinnemmoona in qaawete teephe shuunoona tokkii shi'ii beeti dubbiyeena'o daggooche gabinoona shuuraaree beecheti dubbiyoone. Ebichi xephooche ta tiyemmoona yaw 2014 maare natooche kotta ana ebi beddaye yaw keejinne natoone no yecheto hini qaawete teephe shuunoon. Keejinne natooch no beddetooch no ciinnemmoona batti batti 2014 maare nato ba 80 hektaaro shuuneton. Aanno ba wotta 2015 maare nato ba 135.5 hektaaro shuuneton. Wotta hagor shuunemmo noone ya ano yaammito 300 hektaaroon shuunemmo noone ya ani shuuraaro kotteto. Ebi shuuraaro no kottetooch yaammara ana yaw woraafe xoobon qoodeton. Dubbiyooch xoobo geddeton. Dubbiyooch xoobo gedda ciinnimi gudinoon tookka ana qepheeti xuggeena'ona tookka ana mashaame daqqooch bedda ani shuunoon no kotteto. Ebi no kottetooche xepho tuniyoona 300 hektaaroon yaammaa no tiitooche andi shawoo no baarito 145 hektaarooni baarito noone. 145 hektaaro baariya andi gudo goye ikkine gudooni gidana 6.5 hektaaro beddeto noone gedoon. Gochechina'ooch gii beeti degoon shaqqahoon. Shuunemmo noone ano qepphiti xuggo yiixe xuggoone. Yiixe xuggooche indittinoona gabinoona shuunemmo noone eto ikkino Meeddaabbine. Guttino Malli xuggoone. Keejino Aachi xuggoone gedoon. Gabinoona shuunemmo noone ano yabito awuddinoochena Doomi xuggoone gedoon. Tuneballi ebixe qaawe teephooni no shuunaa beeti gize raggooch maccee noochi shuuraaro amoone bi shaahii beeto yi beeto no ciinnemmoona batti batti 2014 maare nato ba no yaammariyooba gishechoon addise teknoloji bi tuneti qoodooch weyina andire teknoloji bi tuneti qoodooch hini yeeyo danoo taano tokkii beeti mooyo gishechoon no irto danite ya an qoppa ana are irteech qoppooche tiya ana 2015 maare nato ba 135 hektaaro no shuunee beeti gize raggooch gaawe daacho daneto noone getone. Gaawe daacho dan ana hagor wotta ebiye beshoona tiyemmoona shuunemmo noone yi beeti shalligoon xepho tuniya a no shuunaa beeti gize raggooch Aachuwa beeti gochi qeechoochi shalligo gaawe shalligo beete. Dooma no ciinnemmoona gaawe shalligo beete. Gishechooch irtechoone ya an no qoppeto amoone, Meeddaabi xuggo no hammoona arso adere noochi shalligo gishechoon dakkami shuunoocha irtecho tunoon qoppeto noone. Tuneballi gin ebi gotta ebi shalligo shappii beeti gochi qeechoon aabichire ishiye no bo'ooch no geddemmo yi beeto no ciinnemmoona ikkino gaawuchi inaarichiyoommone. Shuunee bekkiyoone, boono gaawuchi daachoon gaawuchire boono danemmoommon tuniyoone yi beeti shalligoone no yecheto. Hagorina aanno bina abirndo bonche barii beeti ikkemmo amoone qaawe teephe shuunooch ebi aafi yeeyoono tune ba, xure yaroono tune ba taatoona ne biicha beeto. Hagoori xuree yaroon baachiye, yawu taatecho tuniyaani degoonoo tuneba, kikke baree kaatoona no hammaa adoona daa beeti kaateenoo beetete, ebiye yeeyoon woyina madaabaroon gijjo qociree daambote ii beeti shalligoon immemmona, gecho qocii daamooch, daggicho tuniyaani gochii qeechi, beshi beshe'i beeto tunoon bekkii beeti iriteenoo beetete, ebino wotta amoolla tuneba, amoolla asho kaye'i bi geti gaatane taachone ii beeti shalligo biraamoomooch, no hammaa xuqqa no hammaa beeti mooyinoo beetete. Asho bi gijjoo kichi'i yeeyoo bi kemo qayi gaata, xuree yaroo bi kemo qayi gaata, hin shuuno taachone, hin maayo taachone ii bee shalligoon bi qellee daggooch bi geddeeboomooch qochiyooch no hammaa beeti qiicceenoo beetana, eboom tolleena'o ii beeti shalligoone ta waana beeto, ebiye maach wotta illa gallateyaa no beshiyaa no hamoone dubbiyoo kooree kexoo tuneba. Barbaree kuxoon tookka degeya no immaa beeto amone, ikkino, tiraakteree goona tookki hammii beeta mino, gaawe kaatoona hammii beeta shuunee no beetete beeti, qoppo ta beeto ninde kooree kech wullittinoona no qoppemmona, keejje tiraaktereenoo beetete, keejje tiraaktereenoolla shuunoocheebo no beeto, and agoor hin qaawee teephoon axxe qaala'oon bulla ubba, ubbe keejje xuggeena'och tiraakteroona no gocheto. Meddaab tiraakteroona no gocheto, Aachiwa tiraakteroona no gocheto, Melliyooch tiraakteroona no gocheto. Ebi wotta teknolojin arso adderoon masmaroo geerooch no hammaa beeti hamino, kuppe ga'eenoone beeti shalligo beete. Degee geenoonnaana ciinnemmona, tiraakteroon naaftoo keme'i, tiraakteree shoofeeroon hakki'i, bullee mooyon degoo immii beeto dubbiyoone geton. Gochechina'ona irito getaa tiiti moosheena'och, gochoona biriyoonoo immiton. Qaawee teephoo shalligemmona, indittinoona qaawoo beeto amone, aacone geton. Aacoochoo tammo gaawe kaanaaloone qaawe beeto. Ebich dubbiyee daqqoona no hammeti ikkikkee shalligeena'o beetete. Ikkino, hini shawo potenshaalechone, wodde maasho yechitone itto ciinnii beetoomon ebi shalligooch, ebi xaa'oon itto ciinnitoomon, kanado qaawo yii beeti mooyonoo indittinoona dubbiyee daqqoona yibbaataana ciinnim kuxoo bedda echeton. Ciinnim kuxoo bedda echoo ba tuniyaan beddana no shuunaa bee shuuneena'on waaree ciinii resh, nooch qaawoo beeti asheena'o dego gedete ii beeti shalligoona beddana killiloochee, woraafoochee, goyee kooree kexoona, goyee biiroona, waaree boono ciinnemmocho, wochoo beshiton, waa no ciinnii hammitina'o beetete, qoyitoo hammitina'o beetete, ando tunemmo gaato la echoon no gedaa beeti mooyinoo beetete, indoo wondoo itto ciinnii beetoomon kanaaloon gochii qeecho bi giidoonane bi gochii beeto. Ebi wotta bi giidoona bi goyo baach tuniyaan beddana getteemmoomon, jenereeteroona bi waammona, ikkino jenereeteree wocii beete, guttinoo chana waa'i aaco shawoo bi tuna qoodooch, waa'i budooch bi giimoye aaf iichii uchii beetoomone booyine geton. Ebi iriteena'on no dubbiyee daqqoona qoppeti, qoppeena'o beetana bulla ciinnimmi kuxana tookki echee resh, taatecho tuniyaani degoon geda degechina'o boono dego gedana, hin shuuneena'o kaana boono shuuniyo qayi gaata gubbich maccena'o tasoo kuxibe hammemmi minoone ii beeti gibenoo beetone getone dubbiyee daqqoona. Ebino, ebich aggaaxaamoona ciinnimmi kuxoo xaa'oo bedda waa'ina ciinni degoo boono gedimmo gaata gaawa ii beeti woch. Gawaatti dubbiyee hillee inde qejjechino, doono Taayye Taakkeli dubbiyee daqqoona qaawee bobbee umiyooch icheti konjoo beemon, yecheti yamoona tookki biriihon. No dubbiyoolla gaminoona qaawecho tuneba, yoochicho, shiijoona tuneba, goyoona, barbaree meeti shuuneena'o shuunee beetina'one beeto. Ebichee ciinnemmona hini Lemaat Tirufaato maaddoon gamichi boone ii beeti gujee ministeereenochi shalligee tiimmona showeto ki shuunee bee shuuno, no woraafoocho, no guudoocho, waa no dubbiyooch meeti shuuno shuunee beeti mooyina'o beetete. Hini qaawee teephoon ciinnemmona 14000 hektaaree dambe shawoon yooyona qaawona masnoona shuunoochi aachi gaachoono gamichoochi shuunee bee shuuneena'ona iiqo beeto tunemmona illa ande Bilsiginnee paartina koteti kaatooche tiimmona wotta no dubbiyooch. Illa Itophiya daqqoochi beeti teephoon deewi'ina woyina teephee qollooche keyiree teephoon goyiree maachi shawooch eksporto boone woyi daachi resh dolaaroo daana boone ii beeti shalligee tiimmona. Illa qaawo yooyona gochee bee teephoon aacho gaachoon gamichona qaawee teepho shuune boone geta yama 2014 maareena'ochee kottiqqi getana shiichee woyina gamichee shuuno shuuneqqi 2014 shuuneton, 15 shuuna, 16 wotta and gaminoona 300 hektaaree dambe shawoon shabaatte xuggeena'och aachi iiqo beeti shabaatte xuggeena'och baahilaawee masnoona tuneba wotta, jippi taatecho tuniyaane koco dekkii beetoona shuuneti kanaaloona gaminoona, Aachowa, Malliyooch, Dabbina, Chabari, Bashaqi Doominaa Santariinooch gaminoona shuunee bee shuuneenoo beetete. Ebichee tiimmono wotta Aano, Abno bina, Abirindo bina shuunoochee shuunaqa no daneti doochee tiimmona andi gaminoona andi 100 hektaaree dambooni batti batti yaree duppi programun qanna'ona no shuunaa bee shuuneenoo beetete ketone. Illa ebina shuunaqana no maccoon shuura dikkaqana girittinoochee keyoochaqa no hammaa beeti meeti wee gallamee shuuneenoo beetete. Bobbee umiyooch giibeeti degoona dabbeena'o beemono doono Taayye shaqqamona. Ebichee tiimmono wotta Aano, Abno bina, Abirindo bina shuunoochee shuunaqa no daneti doochee tiimmona andi gaminoona andi 100 hektaaree dambooni showoo qannayooch, yaach woraafoona guudee ooge gaya bechina'o danetoocha, batti batti yaree duppi programun qanna'ona no shuunaa bee shuuneenoo beetete ketone. Illa ebina shuunaqqana, no maacon shuurari kaqqana, girittinooche keyoocha qano maa beeti meti, wee gallaame shuune no beetete. Ebi wotta goyo gattoona ba, booda, and beeti girittinooche keyo akkiyaano, utune ti qoodooch, nooch beeti bajetooche, wee taate bajetooche kuuttaqqa wotta, yamaqqaano keme traakteroona, are illoochi ta nooch beeti shuurari koon, timooti noona, woraafoona guudoonooche wojjoona icheeti kutte traaktere no beetete, kijooch keejer traakteroona, gamni goye shuunon wee goye mechanization toojooch no ha shuuna beeti shuune no beeton noon, bekke getone. Daqqi daqqoona beeti yaabechina'o, qoppechina'ona, gochechina'ona, bareena'och, boono immiti boyo beete. Yeri kakaallo gaannon miye, ነገር ግን gaannon, oqa abuuda afuuno no qayi gaata, tiqqa inooche, aache tommo tukkata inooche, acho qaati beebe mone bi tunemmo. Illa ebich shuuno no qaawihe, shaddeemo no qaawihe, no shuuna gaata, no shadde gaata, gaanno no ichooch beeto ibe shalligonde boche. Bare gochichina'ochi, bare gochichino qayana noocholla, hin teephe goyo giishecheen hin no shawo, wonna jammarii, hin noocho baaro uuche agenoona, awudde agenoona manjeen baarone goche beeto. Ebich ando qaxxalii hinish yeri galletoona nooch teepho waadaneti qoodooch. Ebi teephon hin hachi gabaro tune ba gitoona damba gidde'i giishache xiqimtich no shookka ano ito gaata men baaron qaqqabi'i no wodiye getooch. Ebich taato ebich noon digaafo gaabichi bi imara, gabaron tiijje da hin gabaron echeqi echeqiina, hin kanaaloochi, kilaastero beeti gabaro, ebina gochi bi hamigaata, gaawe dano danahe, gizoona, gizoona jammara'a gocha ana, tacha no hamigaata, nooch gaawe dano danahe. Bare no Kafi guudo no ciinnemmona, no Kafi guudo, ebina, ebina no hamigaata, no taatono degibe, noocho dego danehone getone ta boyo ta immemmo. Shawechina'o qayena shawaalleena'ochi wobote goggon taachinolla qoodere tookkimamone itino iti ceegga ta beeti illo gido betone ceeggane ta beeto. Baro shawaallonolla unkaan shawechon tookkiisholla ami taachon qayichinechon shuune boono yaa ta beet gido beeti. Tookka dappa daadoona amo halla ana getone. Gafoocheenolla tamaare busho tabaabbaro tune gaasolla. Gee bareenoti booni badde boosoocheenolla ceegi deebire daade boone dafe boone. Biicho bo wotta hin yarimmo beshecha biicho nam shuunemonone. Yaaqqa qolla gaachaanno beeto. Alla taachinolla wobe qoodere tooki goyone yaaqa ta ceegge tasho beeti. Illa shuunere xaqqame boona yaqqaana shawaallono baqqa no an gidda giddi qaana, tookka shuunaane no beeto. Ando illa maaco kuxaachon shuunemonone getooche baqqa ta shalligame. Shappiti mooyo ta immo, hin xuggoochilla showeena'on no lamma bee gaata, kaanelo aallone. Kaanelo taato ciinni na ebi lamma beeti maaseena'och, aachi booyin siminitoona bi shuunimmo gaata gochi qeecho beshooni gaacha ii beeti imnetone ta waana beeto. Xephooche kottiqqi taato shuyoona bi halleti shuyeena'o beetete. Iiwe qoppecho beete. Ubbe goreeno illa ikkonoomi gatto gaata yeshe'i shuune beet gatteena'o beetete. Eboshi shemme ishuune gaata. Bulla bi kuxi kuxona shuura reqqi iiwe ashone እንግዲህ shuuno giire umiyo dee wakkemmo bat bat iiwoochimmo qaawiihe. Wotta iiwe danoyich gochiqqi maaye dano woche maaqqiina. Bi biiyo maayone bushi wakkemmo bare moontonone getone. Ikke asho waakime kexooch iiwe beero bi hamemmona. Ebi boo maayo mame getteen bi beeto. Ebicho wotta iiwe ashone shuuno shuunemmo ii beeton yesheqqiina. Shuuna no geti gaata yaw mule mooyon kette kaattona wushiyo hakkehe ii beeti moone ta waan beeto. Gochi qeecho amolla tuneba, amolla bi gidoono, bi gijjoono, bi aacono, bi shawono daniireesh bi geti gaata yaach taachone, woci kichittaane, wodde wodho kechitone ii bee shalligoon xepho tuniireesh shuunooch gibe ii beeti gaboono ikkoti wocho beshiyo. Illa ebichi kaattoona no hammemmona, bare shuunooch gimoye aaf hiichirin qaawe teephoona tokki beeton no hammemmona, gochi qeecho wondi gettetoomon yarimmona gaawchire goyo bi qaawihe, gaawchi kaboocheeno tuneba, aacon woqtoona ucho tuneba, ikkikke shalligeena'on gaawchire gabinoona boonoshi shuunemmomoch ebichi aggaxaamona taachinne wochoon beshiyooch qaawiyo galleto. Ubbe aabe no qannaye dabbechina'ot. Kaf guudo gawaatti dubbiyo Meddaabi xuggooch gochi qeechina'ochi budooch woraafe hille qeejjechinoona goye beere wulleeno doono Maasrasha Balaachichi yaabittinoona gawaatiiti. Qaawe teephe shoohon kotti yeshafro damba itto dabbiton shaahiye. Ebi gawaatti dubbiyo Meddaabi xuggooch qaawe teephoona kotteti gallaame shuuno bare kitaamteena'ocho gamnoona shuuniya beddiye immoono televizhine aade wochoon. Bare aabon bare qannayoona danehoon.